Fayit naakis qoyasha kuris saata footin saata mangus kiso attinte itkis yafaye gaba naakistino. Saata manguna itkish possin kite akkan banna belacho zelle qakura baka nisku qa naakis kadante itkis akkan besho wogus qa atol sumba naakistino. Kafi yabar quskis bergi bara qeexu kutuka is wogus tambeshi Gobi manxal dansu kitn boskiso taso sumba kistino. Yes bara golista Kafi Naayi ka Xaara kaddu beraskis yissinta akurte qeexu kutuka ushkus sasngan besho. Ushkush kiba tatsuka atusinte potsumba kistino. Pitu manguna tajet kebed itkis potsambatino. Kafi yabar quskis haikin satin bara yes michamba no mashkar Kafi turqa kiba yabar quskis eksi sitinana shwish sasin kuba bara teno gentena. Yes ko bara sesa agas bergi ka qeexu kudu wogusash qoya diyan nekis niska ba kurabana no gusabakis tatsabakis teno. Mashkar bara irgixa, nakis uy naiki az dodu gexn. Kazutnka kazgulaka kazwasaka. Kebtut kebtun be kebtut. Kuluna attnte. Miyatana attnte turgenan attn turbabu sapka. Ishkishka yisngdan kumaka shotn. Bistugatn shotn. Yisngadante wobten kibn tena. Haqa lawuxa sasqate dalxut. Lawuxa sasqate dalxut nkikmaka. Mangista irizgema. Ay yetka yetka. Unqi aw dalo tekaysmana. Wotnini yedoddodishi yedadatash yesaskambesh yedoddodish yedadatash yesaskambesh. Unqi abatus komene. Dodu aqa tamurun teykbatena. Tusuka teykba dodu. Uin bana dalambatena. Uye opnkba tarikana sesne. Ebab bekana atne. Ebab gyasuna atne. Ebab uye opmana ebab opnkba opn tarikana atne. Ye tarika kyabusa kesnte sesne gexna. Yesinchi manxal dantuka Gobi worada manxal dantuka tete. Wokka fenukmbaka nchi qabalqa manxal dantuka fenukmbaka wosu sesis fena baglekaka. Hinchi worada mangist atsma lekaka. Na qom wattana. Ikis fexnte ikis kwayte ququt ikis atsmbaka. Ikis atsmbas yesi. Qwatsa gis qotsn kubus yes tete. Iska kiba qalu furxn shay furxn kiba noguna dante wobte kaste gecute shunaka. Ndarikana sesa meso sesnte gis atsa meso gambana. Warada mangista inchis atsma kattaka irgixa. Hasecho mbira no qway inch taba kotana mula tsotsa atsnte. Haqa qaxara astis fotameno. Gemte do inch qannaka qannotte kalbnte kottnte nkiban. Mashkar bara ge naisi giza shadda bara tena. Nakis nayi bara ganna bet qatanisi barut kibatena. Yesa kuraba ka ka mashkar bara shi nakisi do bira kes nkes ngi bira tete nch no bambesh no bambesh no mambesh no nish mambesh isa kuran besho bira nkes ngi yeso bekana qa mashkar bara eshku dagata ntambeshi nbahila afala, nbahila qicha biaqna gesu, kamba, gulfa, tuli yes kisa bulaka attnte tete gombar bara na kaburusnde inye gambeshte ingem kibatana ki yes michambana ke nakmana dara mangisa dara jayi ke nakis mbara nan barnte ke tarash kushiyete nakish badante barnte skem beshte tatsu kibat. Mashkara bara getkba ibara xaumaka tamka yisn amete miratas ka jammarnte Gobi worada sasta yete naqam attaka santa aqma yes dirasa bara zbata nkis batana ibar getas michamba ma mashkara bara yes dirasa santanto Malles Zenawi ka Haile Mariam Dasalenka de chatanto tete mbaran ka batana indagana ke Gobitin yet mbaran ka batana haqo bara sasi isna bagamte qisqa samte ke haknte ngwaxa gwaxa qa haknte gex bara sasi inch asta ba fexana ballaka ushta muma worada dega ibara nqabal qisten haknte bara se shinat sumbatana. Kya kokotne sakurung ba stan kotne ke hala bara asa santa yesi so shuinte bata ba bara akur ba ka ke qanqa kizba bara na ke yete mbara mbashi tatsunchi kizba tana. Aqas bergi ko bara sa qeexu kuduka wogusash. Eks dian kuba akura bano kitn boskis tatsa ba kisteno. Asa santa barnte bara sisi shochi limda inchi bahila isport barnte ndoix ba ma mbrana ako haknte ke furnte nkoma gamba ma furnte komtete. Mbaran beshesa ke nat ndegana ke yes kmbetnka Gobi worada sas kmbetnka kaddu shisha gexn isinna Naayi xainna Gwamara kaddinna Xaara seskis kaddu shisha worada gexn asa santa xusnte na ba sakur beshe bara. ቋጸሰ ቆስትን ባራ ህገሰ፣ ጾትስንተ ባርንተ ናይክ ባራ እሳ ኩርባማ ደንበከ ጡስንተ እንክዝበ ቋደሽ ባራ ስሰ አስ ሽሽታ የትም ባራን በሽንቶ ሶባሰ እናትሱስን በቋደሽ አስ የትም ባራን በሽ እንዳሽታ ታጹ ክዝበተነ። ታጹ ክዝበተነ ዱዋቃ የስስ ዱዋቃ እንቱርክ ቤትንካ ክዝበ ኢርታስ ክሳ፣ ባራካው አኩርሰ ጡስካው አኩርሰ፣ ሀላ ማቃተ ክዝበ ኢርታካ አኩርሰ የስክሳ ኢካታ ዱዋቃ ማንባማ ኪያሶ ሲስንተ እንሺ ናከ ጁቅ ነቀተ ኪያሶ ናክስሺ ኪያስ ትናና ጡሱስንተ ኖጭንክ በቋጫና እንሺ እሲ ሳንስን ናኦ ኪያስሺ ከእንቆጽንክ በቂጣና ቆጽንተ አገባባካ ካ አሽተ ክዝበስ ክሰ ሙለካ ቃይተ ኪያስ ጢቅመና ኪያስ ሻዋና ኪያስ ኖልጹና ጡስንተ አይተ እሽክሽ ጋቡር ጠንበሽ ኪያሶ ኖጭንክ በኦጨነ ጊዘና ሳስኮከተ ጊዘ ጋዲፈና አትሶከተ እንሺ ምላሻ እሽ ሳንሰን በሺ ቆልንተ፣ የስሳ ህዝባና ወኮልንተ ማንክ በቋደሺ ማንክ በኖጉና ኤልንተ እክስስን በሺ የርካ ጋላትን ክበናተን። የስቢጠተና ማሽከሪያ ቢዶ ናክ ዚሪሽተና ናክ ዚሪበ አቀነና አይተና ና ይርበ ናሽ ናክ መነነ ሰሰንብሽ አቀ ናይ ጻራ ጎንበራ ናክስ ካዱተና ይሱራ ክዘበ የሽሽ ይሮ ናለ ሽንጉኖ ከይ ናክስ ወረደ ናክስ ኦጭኪ አፋላ ጨዱስስ በገጣ የኩን ና ጨዱሳ እሲ ያላ አጣ ኩረጋቱና ኒር ይንች ሳክን ገምት አፋለ ና ጨዱሳ አቀ ናክስ ቀሃባሲ ናይ ያብና አፋለ ጨዱሳን ብሽ ናክስ ማንበቴና የር ናክስ ሰላም አኩረጋታ ጲጣ አኩርቴ ናክስ ናይ ጎንበራ ጻራቴቴ ናክስ ባርና ባርት መሽቀር ቢያንቀ ባቦ ቢያንቀ ኮምቴኪ፣ ጌስ ባቦ ጌስ ኮምቴኪ፣ ካምባ ባቦ ካምባ ኮምቴኪ፣ ሸመተ ባቦ ሸመተ ኮምቴኪ፣ የሳ ናክሽ ኪኪ ክበና ሙለካ አትንቴ እንታን በሺ ሙለካ ታትሱተ ተንኪ ክበተና ቀጠርና የር ሰላም ካ ፖትሰ ገምተ ኮት ተንኪ ክበተና ያብከናካ ናርቁ ያብከናካ ኮትንቴ ደኑ አረደ ቀንባረ ቀቴቴ እንዞን ቀንባራን በተነ ገንበነተና ኢቅዳትንቴ እንኪ በተንሲ እንቺ ኤርመ ባራ አኩርቴ ሰጥ ኩበጎተና የስ እንቺ አይኛ ባራ አኩሮበተና ይስንቃ ዳልጠም ካተካተንክ ቦሳ ቴቴ ጓማረካ ይስንዳን ናይከ ይስንዳን ዲዞ የጉ ጻሮ የጉ ሱሪያ ቦ የጉ ይስንቃ ፎቴ ናንቀ ናንቀ ጡስቱቴ ይተነ ገንበና ናርቁ እንኪ በና እንዴ ደቡብ ምዕራብ ክልል እንደ ካፊ ዞና የስ ይስንቀ ዳንድ እንደ ኑ አረደ ወረደ ከዳንድ ይስንቀ ፎ ታሪከ ሰሰምት ሹነ ከሽብት ሹነ ከካስተ አይናም ባና ተኒ የከበተንስ እንች ጡስት ኩበጎትና አስትስ እንች ሆታሜኖ ገንባ ኤርመባታ ዶ ኢበር ሞጅስ እንች ደፋኩኖ ገም ኤርመባተን ክበጎትና እንችስ ተናከ ሻንድ ጎዶስ እንች አይኛ አኩርቴ ናካ አይኒስ ንግብ ኖካይበ እንች ኤርመተነ ሰጥ ኩበተና ገንባተና ባራሳስ ከየሹስ እንደንኮመ ይከብ። ናየዱ ቋጻ ወገንበሺ ቋያ ያባርቁስ ኪስ ኤኪስ ደፋ አሽቶ ክባ ገንቹኖ ኡሽኩሽ አሰንበሾ ማንጉ ጠባተኖ። ኤዱ ወገንበሺ ወር ጠባ ያባርቁስ ኪስ ካልቡቴ ኡሽኩሽ ዲሃንበሽ ኤኪስ ካጩኖ ኡሽኩሽ ኬሰንበሾ ናይ ናሱ አኩረባ ባብ አንዱአለም መላስ ማህምባ ክስተኖ። ፊቱ መንጉና ሺፉካ ታምራት ባይ ኢትኪሽ ፖስተንባተኖ። ኢትዮጵያን ዘታምካ ያኩሳክን አኩራባ አርቁያብኪስ ኡሽኩስ ይርትና ምጫምበኖ ሽብንተ እሽ ኪያሞ ናኪስ ጎልቃ እንቲ ተባካ ካይውቅን ኢትዮጵያ አርቁያብኪስ ክልልቃ ካፍጋርዱ ቤትንቃ ኪባ ታሙ ካጣ ማጠለዳንሱ ክስክን ያትሱካ ዋጻ አርቁያብኪሳ ሽብንተ ኪያም ኪበኝ ጎቢ ማጠለዳንሱ ተኖ። የስ ማጠለዳንሱሶ ናይ አርቁያብኪስ ካፌ አርቁያብኪስ ካ ጻራ አርቁያብኪስ ሽብንተ ቲያፉኩቱካ አትንኪቴ ኡሽኩስ ኪያሞ። የስ አርቁያብኪስክን ናይ ገጥኩባ አርቁያብኪስ ኤዱባታ ኖግሰባ ቦዞ ይያ ገጥኮ ኡሽታትሱሶ ኮዘባ ኪስተኖ። የስ ቦዞ ኡሽደፍ ሰባ ምጫ የስ ሳንታ አክን ጎሊኪሳ ናይ አርቁያብኪስክን ኤዱሳ አኩሪስ ቋጻ ኪሳ ወጉሺ ቦዱቃ አትንኪቴ አክናባ ኖጉሶ ኪቴ ናከዳንቴ ወጋባ ኢሳኩራባኖ ኮዛምቴ ናኪስ ቋጻሳ ኤዱሳ ወጉስ ናኪስ ዲያንካ ጩቴኖ ገጡኮ ማሃባ ኪስቴኖ። አኩሪሳኒ ኤዱካ ቋጻ ወጉቴ ባዳ ሀርቁያብኪስ ምጫምባና ኢስ ወጋምቤሾ ያትኩቱሳን እንታትሱቴኖ ገጡኮ ማሃባ ኪስቴኖ። አንዱ የኢትዮጵያ ህገ መንግስት ላይ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ በቋንቋው መማር፣ ማደግ ህገ መንግስታዊ መብት ነው። ኢትዮጵያ ቅንቤት ቃኪባ ኢትዮና አኩራባሶ ሀርቁያብኪስ ኢስ ኤዱሳ ቋጻሳ ኢስ ወግሳምቤሾ ኢትዮጵያን ኪያስ ሂጋ ጎይግሰባታ ጎይግስትን ካልማበኖ ኮዛምቴ። ኢትዮና ኢስ ኤዱካ ጡሱስ ኢስ ቋጻሳ ወግስ ኢስ ቋጻ አፋላሳ ኦፕንተ ባዳሺ ጡሱሶ ኢስ ክንቃኑ በርግሳ ወግሶ ኪያስ ሂጋባታ ጎይግስትን ካልማበሽ ኢትዮና ኢስ ክንባሳ ወግሶ ኢስ ክንባ ቋጻሶ አኩሪስ ኤዱሳ ወግሶ ኢስ ማፍታቴኖ ገጡኮ ማሃባ ኪስቴኖ። ናኪስ ዳፋኛ ጋባካ ናሱ ዶዱ አኩራባስኪሶ የስኪስ ጡሱቦስኪሶ አኩሪስ ሀርቁያብኪስ ወርን ባዳ ባዳ ካጩካ ዲያንክቦስኪሶ ኡሽኩስ ኤዱሳ ቋጻሳ ወጉሶ ሀሽቱኪዮ ገጡኮ ማሃባ ኪስቴኖ። ኤዱሳ አስ ገምቴ ኡሽኩስ ወግሳምባ የማሃጋታ ባዳ ባዳ ኪያስ አኩራባ ድርጅታሳ የንቹ ኦጩካ ሳይዶዱኪስ ኡሽኩስ ቦኩ ቦኩቃ ኖግንኪቴ ኡሽኩስ የገባ ኤዱሳ ኡሽኩስ ጡሳምቤሾ አኩርስቴኖ ገጡኮ ማሃባ ኪስቴኖ። Edus saydoduskis xusu kite ushkus tegaga edush kiba woguso defute no gexuko kozzo. Kafi limata didara sakaba xaber giskis mbazqa Geneva Global gexaba projecta astaba genchuka xusu diyanskis bata diyankite is akmbano titu kiba diyankach boskis kyan wosta Buanga katamasta dansuno ambateno. Geneva Global gexaba projectaso gayduka atutte shishta sanaba xusu doduskis santa ushkush kesan besho kalbute ushkush ekis xusuna ushkush komtegan besho genchu is atsin kibana dansus takemaba yabarquskiso ushkush kiba tatsuno potsin ba kisteno. Fitu mangu kizabaten aydutten sana. Kafi limata didara xaber giskis mbazqa xusu diyanskis bata Geneva Global gexaba projecta atsin kiba genchuka shishta sanaba xusu doduskis santa ushkush kesan beshi genchu atsin kite is akmbano dansus takema boskiso tatsuna atsin ba kisteno. Ta shigo dojjecho Digaafa Kero getteeho, Dechi dubbiyo Modiyo hadde gutte doyee kexoochena Tawaato doyee kechi wulloo taane. Anaachi inje gaboo Kafee umee diidaaroo Geneva Global Ethiopia getteebeeti taateecho tuniyaani kocoona, kocoon ibariyoona doyee malloon daniyaane barebare ikonomiina maabaraawee iritoona doyee mallooche maach kechiti doyechina'on qaamine gooree daggooch ikke natooch keejje kime daqqee doyoon doyireesh awuddine kimo shaaddee kote doyechina'ona tookkii bi baccee bi doyemmoch halleeti malloona. Esumu xusu bab Degefe Kero nateno ushgem. Decha matsaldansuqa Modiyo xagin gexaba xusu i haysuba nateno ushgem. Kyasmba akuraba Geneva Global gexaba projecta xusu diyanskisa kalbusishi isamba dansusta ushkemabano kozzamte. Xusuna kyamushi tasukin gayduka atutte xusu golista qayte shishta sanaba xusu doduskisishi santa ushkush kesan besh genchuno atsinkite is akmbano kozmba kisteno. Xusu doduskiso kakuka ekish astokiba xusuna komtetnka ekise santa sakaba kalbn xusu doduskiska dante marknka yisinta akurte ushkush kesan besho genchu atsinkibateno gama. Xahuma katamka tusun oychn bergista diyataba noguska xahuma katamka zeti oychn bergista diyatamba noguskis bata atotaba diyahn reportaskis potn titu kiba diyahn kachuboskiska dante dansusta kyamaba nakisteno gama. Geneva Global gexaba projecta eshkmba dansusta ushkyamabano kozzamte. Buanga katama xusu goygis i haysube akurabe kesin Wubit Haile Mikael ushushkiba tatsuno iya gexnko kozmbe kisteno. Kesin Wubit ushum hambosta dansu golista kyamuta ushkomta gaba tatsuka atusnte. Geneva Global gexaba kyasmba akuraba projecta xusuka shishta sanaba saydoduskis santa ushkush kesan besho is atsinkiba noguskis yabarquskiso kalbusmbateno gexnka ushushkiba tatsuno atsmba kisteno. Xusuna kumtegan besh ushkush tatsukin naku irtaka tamka kubm bergiskis apadusnte. Iqa sanaba xusu doduskis Geneva Global gexaba projecta atsinkiba genchuka yisin bergiskis mbazqa ushkush komtagiba xusuka kubna kachusta xusuno ushkush komtegan besho yisin beluno atsinbateno gama. Qoya xusu doduskis ekis xusu iqa tetnka ekis sumuno ushkush atsambeshi wosuno kozzamte. Aqaba kakusta xusu iskis mbazqa hashtukiba naku kizaqata xusu doduskis qotsaqyan besho tatsusmba ikisteno. ብዙአየሁ ግርማ እባላለሁ። የከፋ ልማት ማህበር ዋና ዳይሬክተር ነኝ። የዛሬውን መድረክ በተመለከተ በ2017 የትምህርት ዘመን የከፋ ልማት ማህበር ከጄኔቫ ግሎባል ኢትዮጵያ ጋር በመተባበር በትምህርት ስራ ላይ በተለይ ባለፉት 3 ዓመታት ከ2015 ጀምሮ የተፋጠነ ትምህርት እየሰጠ ይገኛል። በተለይ በጊምቦ፣ በቦንጋ፣ በዴቻ ወረዳዎች ቀደም ሲል ፕሮግራሙ ሲጀምር ጎባም ወረዳ እንደዚሁ ተጠቃሚ ሆነዋልና። Bizuayehu Girma nateno ushgem. Kafi limata wogu goygis i haysuba nateno ushgem. Xahuma katamka tusun oychn bergiskis mbazqa kyasmba akuraba Geneva Global gexaba projectaka diyataba noguskis bata titu kiba diyankach boskiska dansono amte ushkush kyamabano kozzamte. Sakaba kaddu bergiskis mbazqa diyataba noguskis bata tatsuno atsinba kisteno. Geneva Global gexaba projectaskis atsinkiba genchuna gastot kiba matsaldansuskis mbazqa qayte Gimba matsaldansu, Buanga katama haysu, Decha matsaldansuka sakote Gobi matsaldansuskis mbazqa kiba saydoduskiso Geneva Global gexaba projecta atsinkiba genchuka xusuno ushkush komte kibano kozmba kisteno. Xahuma katamka tusun oychn bergista diyataba noguskis bata titu kiba diyahnkach boskiska dante ekis no ginbano kozzamte. Insanta yekiba xahuma katamka zeti oychn bergista diyatamba noguskis bato ginsu atotabano mahmba kisteno. Gayduka atotte shishta sanaba xusu doduskisishi Geneva Global gexaba projectaka genchu is astambano mahmba kisteno. Hase ziyatsa itikish possinkite nakis akmba mangusa niskmba nakisteno. Nisku qa nakiska dante itikis akmbesh yasu woguna atsinkite qehaba Naayedu programa sataka dante itikis akmbesho woguska atolsmba nakisteno. Fayt nakis qwaya shakurs.